Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, lăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Ơ buăl mă 'mêm, nhen thoi tơmam ƀâu phu 'lơ̆ng đơ̆ng ƀĕng mi 'nao tơlĕch đơ̆ng ƀuh lăm gŏ, tơdrong arih bơngai lui kơ Kră Yang kăl kơ đei ƀâu phu, wă kơ wei rong dôm lu bơhngol oei rơhing, mah nhă păng pơngot jŭm dăr kơ lu bơ̆n. Mă lei kư̆m đei lu bơ̆n pơse pơnhen kơ gah 'nguaih dôm lu tơdrong jang khul bơngai lui pơm đĕch, mă hiơt kơ tơmam wă kơ 'ngam 'lơ̆ng đơ̆ng tơm, tơdrong mă tơm kơ bơngai lăm Kră Yang. Lei tơdrong arih buăl hăm tah thim ƀoh, kơplah lăm teh đak rai pă đei ƀăt ƀoh rơhông pă đei kiơ? Năr 'nâu, năr mă 11 khei 4, năm 2026. Tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang đơ̆ng bơngai chih Marissa Nordlum hăm kơ̆l ƀai Tơdrong tam mă tôm. Tơdrong juăt kơ pơm ayơ pơm kơ buăl chơt hiôk pă gơh wă tơƀôh? Hăm inh, noh jơ̆ tơdrong jang thoi kơ pơm ƀĕng mi. Đei tơdrong rơnŭk rơnua phara dêh, kơplah lăng bơlah wă jing thoi ƀĕng, klơ̆p gom, minh măng, wă kơ pông. Na pơm jing ƀĕng mi ƀâu phu ăn kơ hnam tơnŏ păng bôl buăl sa. Inh pơm ƀĕng mi hăm ti đunh đơ̆ng sơ̆ bơih, đunh truh tơ tơchĕng tep măt kư̆m gơh pơm mơ̆n. Tơm kơ đơ̆ng lui ngeh noh ăn kơ inh đei pơhrăm iŏk gah bơhngol gĭt kăl. Minh wơ̆t noh, kơplah oei jơ mĕt bơlah, dui ba inh lăm tơdrong hơmon kăl hăm klo inh. Yua kơ hăt kơ pơma dơnuh, tơdrong tơchĕng inh ataih đơ̆ng bơlah kơpal kơƀang noh, inh oei pơtŏ jô̆, jơ mĕt dang ei, na lê̆ lăm minh măng thoi juăt kơ pơm. Pơgê năr đơ̆ng rŏng, ƀôh bơlah pông dang ei 'lơ̆ng dêh, na inh dan tơ lăm gŏ ƀuh. 30 phŭt hlôi hloh, minh pôm ƀĕng iŏk đơ̆ng gŏ dreng 'lơ̆ng, na kơplah kăt ƀĕng wă sa. Inh mơn kơ ưh kơ đei kiơ noh tam mă tôm. Ƀôh ƀĕng mi noh 'lơ̆ng dêh, mă lei sa ưh kơ đei mơn kiơ. Inh mơn băt, hiơt kơ tah ƀoh. Inh juăt kơ pơm hmă đĕch, bơlah ƀĕng mi, buih, ƀoh păng đak. Ưh kơ đei ƀoh, ƀĕng mi noh jơ̆ bơlah hăm đak mă đei ƀuh sĭn. Mă khan, lăng gah 'nguaih pă đei pơdê kiơ, lu nhôn ưh kơ đei gơh sa. Noh jơ̆ ƀĕng mi mă ưh kơ đei tôm thoi kơ ƀĕng mi juăt kơ pơm. Noh jơ̆ sa 'lơ̆ng păng đei yua ăn kơ kon bơngai. Oei đei, mă ưh kơ yua kiơ, yua kơ ưh kơ đei tơmam tơm juăt kơ pơm ƀĕng mi. Lăm ƀai bơtho tơ kơpal kông, Yang Yêsu đei pơma khan hăm lu bơngai pơhrăm păng Sư thoi âu: Iĕm thoi lĕ kơ ƀoh bơ̆n tah kơ tơmam sa ƀăt 'lơ̆ng, wă kơ lu bơngai ala teh âu 'lơ̆ng ƀiơ̆. Mă lei, dah ƀoh jing sap, bơ̆n ưh kơ đei kiơ wă pơm kơ ƀoh ƀăt dơ̆ng. Thoi noh, ƀoh jing ưh pă yua bơih, bơ̆n tuh hŭt lê̆ tơ teh, đe gô juă pơhlơ̆r đĕch. Mathiơ chăl 5 trong 13. Jơhngơ̆m kon bơngai juăt kơ pơ̆k huŏng lăm pơm tơƀôh gah 'nguaih. Rŏ lăng, lu bơ̆n năm akŭm pơnam huch sa ƀlŏk hơdơ̆r kơ Yang Yêsu păng pơm tơƀôh gah 'nguaih 'lơ̆ng dêh, nhen thoi ƀĕng mi pông dang ei 'lơ̆ng inh pơm. Mă lei, tơdah ưh kơ đei ƀăt ƀoh Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng lăm bơhngol, chăl arih lu bơ̆n jing ưh kơ đei yua lăm teh đak 'nâu. Ƀoh đei ƀar tơdrong kăl, pơwei wă huay kơ răm, păng wă kơ ƀăt ƀoh. Jơ̆ bơngai lui, lu bơ̆n đei krao iŏk wă kơ ƀăt ƀoh tơdrong 'mêm ăn kơ teh đak ƀĕnh kơ tơdrong yoch. Hăm đei bu pơma hăm buăl thoi âu: Kơplah jê̆ buăl, lu sư mơn kơ rơnŭk rơnua phara dêh, dah buăl pơm hơdai hăm lu sư mơn kơ hơđơ̆ng lăm jơhngơ̆m, noh jơ̆ ƀăt ƀoh đơ̆ng Kră Yang lăm buăl. Noh jơ̆ tơdrong arih Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng đei ƀâu phu kơ bơngai nai. Kơplah ƀoh sap đei hơdai hăm lăm tơdrong pơm lăm teh đak, lu bơ̆n tơhiong lê̆ tơdrong kơnhăm mă Kră Yang đei dan ăn kơ chăl arih bơ̆n. Nơ̆r Kră Yang lăm Jêrêmi chăl 1 trong 5 đei sĭt khan: Inh băt kơ ih adrol kơ Inh pơjing ih lăm klak mĕ ih, adrol kơ đe tơpŭ kơ ih. Inh rơih iŏk ih, Inh wă ăn kơ ih jing bơngai khan lê̆ adrol kơ jăp teh đak. 'Măn jơ arih hơdrô̆ ưh kơ sĭ tơklah, mă jơ̆ jing phara kơplah chăl arih rim năr. Lu bơ̆n đei krao iŏk wă kơ arih 'lơ̆ng tơpăt, 'lơ̆ng rơgoh păng 'mêm mơnat phara kơ teh đak ăn. Kơplah bơngai nai mơn kơ ƀăt ƀoh kơplah lu bơ̆n pơm phara, đơ̆ng tơdrong huay kơ jô̆ yoch păng 'mêm mơnat, lu sư gô mơn kơ Yang Yêsu Krist păng rơhing wă kơ băt kơ Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, apinh tơgŭm kon wă kơ jing ƀăt ƀoh mă teh đak 'nâu rơhing. Apinh chông anhăk kon arih minh chăl arih 'măn jơ đơ̆ng kơdih hăm Kră Yang thoi Ih đei krao iŏk. Apinh ăn kơ kon đei tơdrong mơsêh wă kơ pơwei iŏk ƀăt ƀoh tơdrong 'mêm, wă kơ dôm lu nơ̆r pơma, dôm tơdrong kon pơm đei pơchrang tơdrong hơdah Ih. Hơpơi kơ tơdrong tơpăt păng Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng đơ̆ng Ih đei tơƀôh ăn kơ kon, wă kơ chông anhăk dôm lu bơngai jŭm dăr kơ kon năm tơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, 'nĕ ăn chăl arih kơdih thoi kơ ƀĕng mi 'lơ̆ng gah 'nguaih ưh kơ đei ƀăt 'lơ̆ng gah lăm. Hơpơi kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng hơchơm pat lu bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng rơgoh, ưh kơ hơdai hăm teh đak, mă lei ling lang pơwei tơdrong kơdih kơplah teh đak hiong răm. Athei ăn kơ ƀăt ƀoh Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng mơ̆t tơ lăm tơdrong tơchĕng păng pơm đơ̆ng buăl, wă huay kơ đei bu ưh kơ drơ̆ng kơ tơdrong mơsêh tih hloh đơ̆ng Kră Yang, đơ̆ng lăm tơdrong arih buăl. Yua kơ thoi noh, minh chăl arih đei ƀăt ƀoh 'lơ̆ng đơ̆ng pơlei 'lơ̆ng noh jơ̆ tơdrong kơdranh 'lơ̆ng hloh, chông ba lu bơhngol hiong răm wih brŏk tơ tơm tơdrong arih khŏm khŏm. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.